Èyaq mòngkà mvshøl vgō nø rvgaq svng jòrám we mvshøl íe. 1 Yohan 2 tut 15 ciq kèní 17 ciq, rvgaq svng gø we vdòng taq vl rì í dv́ngte svng gø mèshóngshìnøngni, rvgaq svng shóngshì we wegǿ vdòng taq nø vpè shóngnøt màvl. Kadø íe wani rvgaq vdòng taq vl we shagóng mvlánøt vneí map we nvng vrá yamvril dvshv́ngshìlv́m yarì shvngbe nø vpè yv́ng kèní mø̀í wae, rvgaq kèní mv̀ng íe. Vrá rvgaq nvng rvgaq taqò shaq kaq lòng nø vle mv̄nshìe. Gvray ang nøt cv́n døng vsvng wegǿ mv̀ng nø dvciq lvpat cúnshì longe. Rvgaq svng gø we vdòng taq vl rì í dv́ngte svng gø mèshóngshìnøngni wa we yakà svng shvlá dv̀ngwa cíngrà we íe. Shaqré shaqtvngrì kv́m we rvcv́ngcèrì Gvray tvmu bv̀nlì taq dvbùshv̀ngkà dvshvng bv̀nlì taq dèzaqshìnøng we gǿ vrà mí nø cíngrálshaq íe wvng nø kv́me. Iwe táì sháì we ínìgø dvløt gvzv̀m we vhǿmshì ra dvgvp nø tó dø mvgvm màshvla we dvnggvp yv́ng svng vtv́ng sháò we v̄l shàòe. Wervt Gvray mòngkàí pà shø̀ nòe wa lòng nv̀nnv̀n yv̄ngshì ràì we íe. Tiqmaq nøt taq yakà rì yadø shø̀ ràì nø nv̀nnv̀n táìe sháìe wa nø wàe. Iwe cv̀n we màvl wedøni vléshì we v̄le. Wervt rvgaq wa we yakà nø vsvng rìò mvgvm màshvla we laqyà íe. Jø̀ngjǿng rvgaq vba yalòng svng shø̀n we kà mø̀í vsvng taq kapà laqyà v̄le. Galati 5 tut 19 ciq kèní 21 ciq vdòng taq dvta nò we v̄le. Góngsha bv̀nlì rì nø dèdè chaqdvp yv́ngshì we íe. Yarì íe wa nø shø̀ nòe. Dvchapke we mvmv́ng mvshèr bv̀nlì wàò we chvng gvlv̀ng wa we map we pvrà hang noqò we dvgòr mandan wa we tasv̀ng shàngōke we vzi vrùng wa we shǿm we shv̀mná vsor we vzø̀ng vtù we ang mvdò ang mvdò vwálshì we vgv̀ng vkang we vneza nø me we nø̀wú we dvzínchá vleò we yarì íe. Yamvdv̀m mvtaq shv̀mná vsor nø vsvng shvt we kø̄ nø tvlv̄m we dvgùng láshì hángshì we vsvng kaq tiq mvlv́n we pǿnøt svrenøt màvl we hí wur zúshì gánshì vléò we kà nònggøp kèní mvmv́ng mvshèr mvgvm màshvla rì dvbungò we shvluqò we céshì nø shø̀ nò we vrá vdè nøt vdóng kèní màshvla pv̀n gvcvt vjø̄ nò dvdamò we yarì yadø írì shvngbe nø rvgaq laqyà basha góng laqyà mø̀í nìnø cv̀ngli góng laqyà mvgv́m íe wae. Dvzv́r Polo nø Gvray dvbùshv̀ngkà angshv́r dvshvngshú kàngpè Yesu ang vdè íni dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m rvt ang góng dvtánshì nø gò yà ngà pè íe. Ang nø shànshér pvlàcè jórnònggùn jejú dv̀nzø̀ng weí Israel, Ju vsvngrì wv́ngzà vsvngrì dvhø̀ taq góngsha dang gø pvlàcè tvrà dang taq gø svrǿng ráì ni høqshaq shagóng nvng pvlàcè màkang dvgvp ang mvshì dvgvp kàngpèí dvzv́r we bv̀nlì tø̀mdǿm dvzaqshì yà ngì. Rvgaq laqyàí ang svng vrèò dvshá dvki wàò nìgø kàngpè Yesu svng vdaq dv̀ngwa dvjaqò yà ngò nø vdè wurgáng vdè baqshì nø kàngpè Yesu Kristu døni rvgaq yachv̀ng ngò mvmv́ng mvshèr we cv́ng Satan kaq jòr yà ngì we dvzv́r tiq pè íe. Wervtnø kàngpè Yesu taq vl we nøt laqyà taq cv̄nshì nø rvgaq laqyà kaq jòrlv́m dvzaqshàí. Dvzv́r Polo ang gø nøngmaq døni mònggàng vsvng tiq gǿ íe. Kàngpè Yesu svng kv́m we vlǿmshì we í rvgaq svng rvgaq tø̀m svng jòrá mì. Welòng døni dèni rvgaq tø̀mø cúnshàì we nøngmaq rvcv́ng cèrì gø mvgvm we mvmv́ng mvshèr we rvgaq tø̀mò laqyà rì svng dv́ngké høq kàngpè Yesu Kristu mèpvng cà ni dvzaqshàì wa nø nònggùn zi we yayv́ng na ròe. Gvray mòngkà shvngbe mvdv̀m laq tuq daq.